شکارپور تحصیل لکی غلام شاہ ماہیگ ءِ تالاب ءَ دو کسانی چک ڈبتگ، بیران بوتگ۔ لاش ءَ چہ تالاب ءَ کشگ ءُ سول اسپتال ءَ سر کنگ بیتگاں۔ پولیس ءِ ردا بیران بوتگیں چکانی عمر کساس 12 بگر 8 سال ءَ بگر 12 سال ءِ نیام ءَ۔ حالانی ردا دوئیں چک تالاب ءَ جان شودگ ءَ بیتگاں۔ شکارپور تحصیل لکی غلام شاہ ماہیگ ءِ تالاب ءَ دو کسانی چک ڈبتگ، بیران بوتگ۔ لاش ءَ چہ تالاب ءَ کشگ ءُ سول اسپتال ءَ سر کنگ بیتگاں۔ پولیس ءِ ردا بیران بوتگیں چکانی عمر کساس 12 بگر 8 سال ءَ بگر 12 سال ءِ نیام ءَ۔ حالانی ردا دوئیں چک تالاب ءَ جان شودگ ءَ بیتگاں۔ جی بشیر، اے ویل چو پیش اتکگ؟ جی بالکل، مزید ہے کہ شکارپور تعلقہ لکی غلام شاہ کسے ہما دا دو چکانی مچھی تلائی کسے ہما لاش دست آتکگ۔ جنیں تو پولیس ءَ ہمے گوشگ ءَ مارا اطلاع ملتا تو ہما دا پولیس ءَ کسے ہما مچھی تلائی کسے ہمے دو لاش کسے ہما لاش کسے ضروری کاروائی خاطرہ شکارپور تعلقہ اسپتال ءَ منتقل کنگ بیتگ۔ جنیں تو ہما دا ہم سائیں کہ ہمان کسے شناخت کسے 12 سالہ عارف ایں کسے 8 سالہ مرتضی نام ءَ بیتگ۔ پولیس ءَ ہمے گوشگ ءَ ہمے کسے مچھی تلائی کسے ہمے چک گرمی ءَ چہ بچگ خاطرہ کسے تڑ کنگ ءَ شتگ۔ ہما دا کسے ہمیشی انتہائی تمام باز کسے گہرائی جہل است۔ ہما دا ہمے دوئیں چک کسے بظاہر ہمے تر لگگ ءَ ہمے پولیس ءَ گوشگ ءَ ہمے کرا کسے ڈبیسو کسے ہمے کسے ہمیشی موت واقع بیتگ۔ ودی کسے ہمے پولیس ءَ ہمے گوشگ ءَ ہر طرح کسے ہمیشی پہلوئیں کسے ہمائی دی تفتیش لگے اور جنیں تے بیران بیتیں دو معصومیں چک ہما کسے باغی ہمائی کسے تعلق آمان جنیں لوگا لاش پٹتا تا ہمائی کسے لوگا ہم کسے کہرام برپا بیتگ۔ جی مدیحہ۔ باز باز منتوار۔